Monesterio de San Chuan d'a Penya. Descripción. San Chuan d'a Penya ye uno d'os puestos mas emblematicos d'Aragón. O suyo monesterio viello, resguardato baixo a penya que le da nombre e carauter, ye un puesto telurico en o cual a naturaleza, o patrimonio e a historia se dan a man. Naixito d'a tradición eremitica que buscaba en espelungas e rallas o refuchio en o cual de